pahn kupwuren soukohp. Pwe I en kak patohwan wia sakaradahn kapehse, oh pil ni ansou wia sakaradahn kaping. Eri mwowe, I en kak patohwan patehng ehuehu kupwur, ehuehu kahla, oh emenemen kitail me ketin de patohwan wiahier sapwellime sakaradahn kaping ong Kauno menseng marain en rahn wet, pwehki duwen sapwellime kupwur rosoula, kupwuren sapeng en Koht, me sansal en sapwellime ieias en mour roson, me pein ih ketin kapai pohn sapwellime sohpeidi ko, oh kitail me tikitik kan. I men tungoalenki ansou mwahu kiset, oh pil wia tungoal sakaradahn wahula pahn kupwuren Sounahn Kenen Wein Madolenihmw, Sounahn Kenen Wein Uh, Nahn Keniei Madolenihmw, Wasahiong, Nahlaim Madolenihmw, Nahnapas Madolenihmw, oh irail sohpeidi kan me I sohte patohwan, Lepen Maro, oh koaros. I patohwan kamehlele me pahn inenen konehng, I en patohwan weliandi ohpis en President, oh wia sapwellimen at tungoal kaping ong erekiso en Pohnpei, me ketin patehng rongamwahu, kasamwo, pil iangahki Isonahnken kan en Pohnpei, kasamwohier sapwellimatail rongamwahu en pahr en Kauno 2017. Mahsen en Pohnpei de wai patohwan poadoapoad kin kopkopwuriong. A iei met, irail sohpeidi en mahsako, irail me ketin kasamwo rongamwahu. Ma soh, a kitail sohte kak en katakataman rongamwahu, erein sounpar 165. A iei kalahngan en irail sohpeidi ko. Kahrehda kapai en Kauno pahn ketiket pohrail, pwe irail pil wia weliepen Kauno rehn kitail aramas. Keriau, I men tungoalenki ansou mwahu kiset, oh wia kasalada ieu de kapehse ong pwopwoud ieu me patehng kitail rahnwet, iang kawauwih ketemen oh kasarawi en sapwellimatail rongamwahu pahr, me pahn imwisekla mwurin minit kei. President patohwan, I sohte wiewia, sohte pakair lelehng, a I men patohwan sakarkihda pwe e de fiery lakapw. Pwopwoud wet, ira me patohwan tapiadahr, ahpw mehlel ohl menet patohwan tapiadahr, ia sukuhl en Pwuhk Sarawi, oh ahi den Bible, sapwellimatail Pacific Island University. Ih me ohl menet me tapiada sukuhl en Pwuhk Sarawi, de kaweidada Pwuhk Sarawi nan university wet. Sounpar 4, ira patopato Guam, oh mwurin sounpar 4, e tungoal mwomwohdiso nan California, pakairdohng me en patohla me pahn wiahla senior pastor. Eri me patohla, oh nan sounpar ehu, wihk 3 kin mweimweiong, pwe en kin kak pwurehng mwomweido nan Micronesia. Ira patohier mahsen rehn Reverend Jude, I'm sorry, Hensah Enos. Oh ansou wet, ira patohda sang mahselo, leledo mwurin sewese nai, oh inendo rehi nan ohpis de paiamwahu, ira leledo ohpis kuloak 5 samwa, I patopato nan ohpis. Oh I patohwan wehwehki kahrehda President Pohnpei, ira wia seiseilahng pein sapwellimara ara tungoal pwukoa. A sohte pakair, kahrehda komw sohte mwahngih. Anyway, let me have this rare opportunity and privilege to introduce our guests, or the couple, brother and sister, who have joined us in our gospel commemoration and celebration of the year 2000 or 2017. It is an honor and privilege for me to introduce Senior Pastor Eric, please, and Mrs. Let me see their card. Let us give them a big round of applause. Senior Pastor Eric Sorenson and Mrs. Sorenson. The name of their church is Christian Formation in California, Santa Barbara, California. Community Convention Church. Please welcome to UCCP. Kitail pil ketikihong irail ehu lokolok. Kami diar rongamwahu. Wampa doyong me. Nait pahn kasapwil parantak. Kalahngan en komwi maing Sounkowe. I pahn patohwan wiliandi sapwellimamwail komiti en rongamwahu, mehlel chairman en rongamwahu me wia chairman en wahnpoaron en Pohnpei, pwehn patohwan pah sakarada kan me konehng patohwan sakarki. Eri mwohn ei pil pahn patohla, pwehki rahn wet, pwehki ansou mwahu wet, I pil tungoalenki ansou mwahu pwe en kak iang patohng sakaradahn wahu kei wini kan me patohier mwohi. Ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Sounkowe, Wein Madolenihmw. Pil wauneki Sounkowe, Wein Sounkowe. Mwail ketin kupwure, I pahn patohwan lapalap akan koaros, en palien tiahk, palien ohpis, palien mwomwohdiso, iangahki lih akan koaros. Keieu me I pahn patohwan wiliandi sapwellimamwail komiti pwehn patohwan sakarki, tungoal sakaradahn kapi. Pwehki sang ni keieun rahn, atail koaros mwahngih, sang ni ahr, ohl en rahn wet, soahng kan koaros nin duwen atail mwahngih, e pweida, kalahngan en Kauno. Eri kalahngan en Kauno pwehki dahme ketin kupwurehng kitail nan pahr en rongamwahu wet me kitail kak ansou. Pil ni ansou wet I pil men patohwan wiliandi irail ko, wia tungoal sakaradahn wet. Se patohwan kamehlele me mie sohte nan sapwellimatail kamwekid en rongamwahu sang ni ahr rahn. Dahme pwarada me sohte itar, ah se men pahn kupwuren kan koaros kitail ketikihong Kauno, Kauno en ketin apwalih kitail, dahme sohte itar me pwarada. Pwehn patohdohng rahn wet, I pahn patohwan ohlahng pahn dahme kan me kitail ketin daulier, sang nan mwomwohdiso en Kehnan Paren, oh leledo rahn wet. Ong ni tohtohn kaudok kan, oh meirong kan me mie. Nan sapwellimatail kaudok kan en kak sansal me se kapatapanehte kaudok kan me mie wehwehki mwomwohdiso. Pwehki e dehr kauwehla, karehrehla ansou. Nan kaudok kan en Kehnan Paren, tohtohn kaudok kan e patohwan tohtohn aramas 701. Oh wen meirong kan me sansal nan kaudok kan e patohwan tala 295. Dohlahng nan mwomwohdiso en Weisou Nuhn, nan mwomwohdiso en Tikelei, Doleiso. Tohtohn kaudok kan e patohwan tohtohn aramas 1,743. Oh meirong e patohwan tala 469 sent 70. Nan mwomwohdiso en Wapar, Wein Madolenihmw. Tohtohn kaudok kan e patohwan tohtohn aramas 3,995. Oh kitail sapwellimaniki meirong ieu me patohwan tala 478 sent 25. Patohdohng nan mwomwohdiso en Pahleng nan wehin Kiti. Tohtohn kaudok kan e patohwan tohtohn aramas 3,692. Oh 3,692. Oh wen meirong me diarek nan kaudok en Pahleng e patohwan tala 567 sent 65. Ni atail ketidohng nan mwomwohdiso wet, kaudok en Kosom, kapataiahng kaudok en kasarawi, tohtohn aramas paliwano wiahda tala, pwurma aramas 1,233. Oh meirong en kasarawi en aio e patohwan tala 415 sent 75. Oh nan kapat me mie, nin duwen at patohwan kapat sohte dehdeh, rahnwet saik patohwan, uwen sent kan koaros me patohier rehn komiti en rongamwahu, patohwan imwin tala 2,206 sent 33. 2,206 sent 33. Oh tohtohn sapwellimatail kaudok en rahnwet, e patohwan imwin tohtohn aramas 1,325. Oh pwehn kak kaimwisekala sakarada wet. I tungoalenki kamehlele me e pil konehng sansal ong kitail nan wasahn pas akan, nan imwen wini, lelong nan kalapwuhs, oh mwomwohdiso kan me pahn, nan ehuehu kaudok kan. Nan imwen wini, wasahn wal akan en ohl oh lih, palien ohl, iei kaunda, emen sang nan mwomwohdisohn Mahn, kapakap, emen sang nan mwomwohdisohn Doleiso, mahsen de padahk, emen sang nan mwomwohdisohn Pehleng, pwihn en koul, mwomwohdisohn Kapila. Ong palien lih, kaunda, emen sang Pwuhrakied, kapakap, emen sang Kapindau, mahsen de padahk, emen sang Nempi, pwihn en koul, mwomwohdisohn Sepasipa. Wasahn neitik. Peren neitik, kaunda, emen sang nan mwomwohdisohn Kapilde, kapakap, emen sang mwomwohdisohn Sapwalap, mahsen, emen sang mwomwohdisohn Pwarao, pwihn en koul, mwomwohdisohn Diong. Peren lih soumwahu, kaunda, emen sang Wapar, kapakap, emen sang Pohnalamwahu, padahk, emen sang Nanmahn, pwihn en koul, mwomwohdisohn Nantaku. Peren ohl soumwahu, kaunda, emen sang Rongkiti, kapakap, emen sang Nanuh, padahk, emen sang Pohnpei, pwihn en koul, mwomwohdisohn Pis Madolenihmw. Peren seri soumwahu, kaunda, emen sang Oua, kapakap, emen sang Pwuhrakied, padahk de mahsen, emen sang Mwolok, pwihn en koul, mwomwohdisohn Paias. Nan kalapwuhs, nan kalapwuhs, kaunda, emen sang mwomwohdisohn Kehnan Paren, kapakap, emen sang mwomwohdisohn Ononleng, padahk, emen sang mwomwohdisohn Sekere, oh pwihn en koul, iei mwomwohdisohn Taman. A ih met me I kak en patohwan weliandi sapwellimamwail komiti en rongamwahu, pwehn patohwan sakarki oh erehr kalahngan koaros.